अरे बापू, अतरी वार हुई गई, घंटो खान उबो उबो, सवार्या नी मिल रही। मने लागी रो देखा, आज भी कम ही सवार्या मलेगा। का रे दादा, इंदौर कसी जागा गाड़ी? कसी कोनी, ने माया हामो उबो, या गाड़ी आपड़ी ज है, या जागा इंदौर। बोलो, बैठो। हाँ, वो तो सब आपड़ी ज गाड़ी है, तो पर मूं यूं कही रो, कतरी बजे चालेगा या? बस अबार चालवा में, आधा खण घंटा में। तो मूं कही रो के आपड़े प्रदीप जी मिश्रा कथा वांची रहा के वटे उतारेगा या गाड़ी के? हाँ, बिल्कुल उतारेगा नी यार, आप तो बैठो, बिल्कुल निश्चिंत वी ने बैठो। यहाँ थी आपे बेवाड़ांगा ने मस्ती, ठेठ इंदौर उतारांगा, आराम थी कथा हुणजो। हाँ, कथा हुणवा जई रो मूं। 24 तारीख थी स्टार्ट हुई री, 30 तारीख तक चालेगा पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा इंदौर में। तो यूं बढ़िया थी भी हुणो कि नी हुणो कथा? अरे हुणूं नी यार कथा, कसी बात कर दी यार। मोबाइल पे हुणूं, यूट्यूब पे, कदी फेसबुक पे, ने पेलर की आपड़े मंदसौर में आया था, मंदसौर में भी हुणी थी कथा मने। ने पेलर की अंति पेला इंदौर भी आया था, वटे भी हुणी मने। जीतू पटवारी जी ने करी थी, वा कथा भी हुणी मने। का नी हुणा यार, अतरा मस्त पंडित जी भी ने। तो वा हाल नरी वार में चालेगा, बस आधा खण घंटा में, तो मूं समोसो खाई ने जाऊं इतने, है नी? हव, हव, बिल्कुल, खाई ने आओ। वाह यार, एक सवारी तो मली इंदौर की। कथा हुणवा जई रहा यार इंदौर प्रदीप जी मिश्रा की। ती चालो नी दर्शका, कई देखी रहा यहाँ वीडियो? बैठा बैठा वीडियो देखी रहा, कई बात कोनी, पर थोड़ोक मारी बस को किरायो कर दीजो, थोड़ोक मुनाफो मारी वी जागा, ने कथा हुण लीजो, अच्छो लाभ मलेगा। चाली र्या वे, चालो भले कमेंट कर दो कि हम चाली र्या, ने जाओ कथा हुणवा इंदौर। वाह, जिनकी श्रद्धा वेगा, वो उनका मन थी चल जागा, कई बात कोनी। पर आप आपड़े यूट्यूब पे भी हुणी सको, यूट्यूब पे पंडित प्रदीप जी मिश्रा का चैनल पे ने फेसबुक पे भी हुणी सको, असी कई बात कोनी। भले मत चालो, पर आप आपड़ा अणी मालवा का यो यूट्यूब चैनल है नी, मालवा देसीपन, अने सब्सक्राइब कर लो, ने वीडियो ने शेयर करो। तो वाह यार ड्राइवर साहब, मूं समोसो खाई आयो, ने अबे टेम भी वीगो, चालां कई अबे इंदौर? तो हाँ, अणा दर्शका कीधा के कथा शुरू हुवा में हाल तीन चार दन बाकी है। 24 तारीख थी शुरू हुवेगा, 24 नवंबर थी 30 नवंबर तक चालेगा कथा। तो आप एक कथा स्टार्ट हुई जागा ने, तो आप बताऊँ, वटे कथा का वीडियो देखना का मलेगा आपड़ा है, कॉमेडी वीडियो मस्त मस्त, के कथा में गया ने कथा हुणी ने इतरू सब मलेगा, तो आप चैनल ने सब्सक्राइब कर लो।